Rosas xochitl uan uajkilitl. Semi itech se ueyi xochitlan tlen sapanoua ueyi okatka uan okipiaya tlatlamantli xochitl tlen nochi kualtsin omotaya. Itech inon xochio otoktoya se uajkilitl inauak se rosas xochitl uan ijkini okitlapouaya: Tlen kualtsin rosas xochitl, miak tikinpaktia teotl uan tlakamej. Tej tikualtsin uan tixixiyak, uan ikinon motech nimoxikoua. Rosas xochitl ijkuak okikak, uajkilitl okinankili: Yi neli notlasoj uajkilitl, niktemaka xochitl, yej san panoua notonal, uan tla ikaj nechteki ipan nomoleui itech nokuajyo, ijkon ken nixpoliui. Tej amo, nochipa tiyoltok, uan motlapal amo pineui, nochipa tichikauatok uan tiyoltok. Najnauatilistli. Amo ximoxiko ika tlen oksekimej kipiaj, achtoj ma tikitakan tlen kuali tikpiaj.